ماما انت حالے؟ واجہ نمان خیریت اے، عافیت۔ جوڑ خیریت، مونا چکر آ دریس ننے نالہ نا کنڈا۔ جی جی۔ انجس شکار کریسے کہ ننا؟ جی ہو۔ ولدا کرنو کریسے کہ ننا؟ ماشاءاللہ، ہو۔ مزہ کرے ننا پکنک ننا، ولدا است خواہسکہ کہ ولدا بھی ہندنو مرے ملاقات اس دا ولدا کرخا کان۔ جی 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 جی۔ تو کرخ بھلونک وا اینو پگہ مشہور اے پکنک نا حسابا۔ ہاں، صحیح پاسہ۔ او نما ہمیزا شوق اسکہ، لیکن ولدا ہنا نے سیڈا نم پانہ بھلونک آ ہنون۔ تو ماشاءاللہ، ہاں، بھلونک ہاں۔ خبر اے انت کہ مشہور اس ماما؟ ہاں۔ بھلونک ارے مالو دا مخلوق پیر عمر آ ہناکہ۔ جی ہو۔ تو ولدا پیر عمر نا دیر کٹا۔ انتئے دا ٹیوب ویل آتے خلکو، ٹیوب ویل آتا پد ولدا انت کریر۔ ہاں۔ جی، جی۔ ٹیوب ویل آتے خلکو، ٹیوب ویل آتا پد ولدا دیر ئے غلط استعمال کریر، سٹی۔ ہراڑ دیر ضرورت اس الوکہ، تو خلکو غیر ضروری استعمال کریر، دیر ہنا شیف۔ واقعی، ولدا واقعی۔ پک کم مس و آخر ٹی دیر کٹا ہمو ہرا پکنک پوائنٹ اسکہ پیر عمر والا۔ جی، جی۔ او بھی ہنا کچرا کریر، ہراڑے کریر، ناشکری مس، اللہ تعالی نعمت ئے بندغ ہلیک۔ ہلیک، بالکل، تو بالکل۔ داسہ ولدا بھلونک پکنک پوائنٹ اسے، مخلوق زیادہ رجوع دادا کیک۔ ہو، ہو۔ تو بھلونک کرخ ٹی اے، زیدی آ ہیمونی پیہن آ خل ہرا کہ ارے۔ جی، جی۔ کنے لگیک دانا دیک ہمو پیہن آ خل آک ار ماما؟ شاید، شاید مننگ کرو۔ انتئے کہ نی بھاز چرین تنٹ تہ الحمدللہ ہنانٹ ہموکا۔ جی ہو۔ خاص چرین تنٹ تہ بس نی چاسہ تہ الحمدللہ بس بھاز بہترین ءُ کاریم اسے۔ ہو جوانو دیر اسے۔ ولدا دا دیک کارہ ہمینگ انت اوزانو پارہ جاگہ اس۔ ہو، ہو، ہو۔ ہموڑے ولدا کارہ ملیرہ اوزانو اسہ آبشار اسے بہترین ءُ، خضدار نا بھاز مشہور ءُ۔ جی، جی۔ دنیا ٹی بھلو ہرا آبشار ارے اوفتے ٹی اسہ شامل ءِ۔ تو اچھا۔ ولدا دا نظارہ جوانو زیدی بریک، زیدی آ ولدا مونم گدانکو، کھوکھو، خلقی، ہاں، خلقی زندگی بھاز بندغ ءِ مزہ بریک۔ مونی کاز ولدا شاہ کمال ءِ، مچھا کوڑے، دا بھاز تاریخی ءُ جاگہ مسنے۔ مچھر آڑے مست چاس کہ داکا عرب آک ہنانو مالو۔ عرب آک ہنانو، برکتی ءُ درخت اسے ہلا۔ بھاز دا اگر انت ئنا مچھ خبر ءِ ماما؟ جی، جی، جی۔ دنیا نا اولیکو درخت ءِ۔ ہاں، بالکل، اصحاب آتا دوران ہلا ہلار کنگنو، ہلا دا ذکر کرینو، فکر کرینو۔ ہاو، داکان ہنانو۔ ولدا اسہ سنگت اس زی دنا سزس پارے کہ انسان نا مش بھی دا مش ٹی، انت تو مچھ تو ارے، شامل ءِ۔ جی، جی۔ ہندے حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالی پیدا کرے مشا تو گڑاس مش بچار و زمین ٹی خلکو تا ہندا مچھ ٹکا۔ مچھ ٹکا۔ تو مچھ نا اور انسانیت نا خصوصیات تقریباً اسٹ ءُ۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ تو خنسہ بھلو عمر اس بھی کیک، بھلو عمر اس بھی کیک۔ ہاو، انسانی دیر ٹی بٹک ٹرجیک، اونا زی آ دیر شاغس ٹرجیک۔ جی ہو۔ چنکی ٹی۔ ہاؤ۔ ولدا پائے گونک آکو تا سائیڈ آ بندغ چنائے تینا ہرفک، پائے گونک آک تا ہندن، ہندن لگیک کہ چنائے تینا ہرفینو۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، است دہنکہ ننا ارے، ولدا اونا پائے گوندرے است۔ ہاؤ، بالکل، تو بالکل، بھاز بالکل۔ مطلب، دا بہترین۔ درخت آتے خنسہ دافتے خلکنو ایسنو دو ئنا۔ دا ماما ہاؤ۔ دو ئنا خلکنو تا دا۔ دا بہترین نظام اس جوڑانو۔ دا الیاس شاہ نا ہاؤ۔ کہ ارے اسکیم ءِ۔ ہاؤ۔ تو بھاز بہترین ءِ اور داسہ دا بھاز ارے اللہ نا شان ءِ بس قدرت ءِ دا روڈ ئنا کنارہ مرے، ہندا پائے روڈ مضبوط مریک۔ ماما اگہ روڈ دیوال اسے نا کنارہ ٹی ہندا دیوال قدرتی مضبوط مریک۔ تو ہراڑے دا، درخت، دا بہترین اور جاگہ سے، اور ہراڑے درخت مس نا، ہاں، ہاں۔ اوڑے زمین نا کٹاؤ ختم مریک، بالکل موسم آک کنا جوان پاس۔ مریرہ، آکسیجن بندغ ءِ ملیک، علاقہ نا بالکل، بالکل، دہنکہ بالکل۔ انسان نا زیور انتے، خیسنے، چاندی ءِ تو زمین نا زیور درخت ءِ نا۔ درخت ءِ۔ اور بالکل کنا درخت پاس۔ آکسیجن ملیک، خوبصورتی ءِ، چکاکو، ولدا جانور آک ودیرہ، خوراک بالکل، اوفتے کہ جوڑ بالکل، مریک۔ بالکل، بالکل۔ تو باید ءِ کہ درخت نن خلین ہر جاگہ ماما۔ او جی، او اینو ہندنو جاگہ سے آ کان، گڑاس مچھی ہم شکار مریک، گڑاس ننا ایلو بھی شونک آک برابر مریر نا۔ بس داس کوشش کنا او کان بھلونک آ۔ کباب اس مرے، ننے کباب اس کرے، پٹ ئنا ساہدار نا بہترین و مسک نا۔ ہاؤ۔ گڑا انت سمجھ کہ ننا روح تازہ مریک، زبردست۔ خیر ولدا دیر ءِ خنان، اوڑے مش تے خنان، داسہ ہننگ ٹی اُن جی، تو جی۔ دا بھاز بھلو انسان نا خوشی ءُ۔ خوشی ءُ۔ اور انسان نا زندگی کہ ارے، مطلب چار دے کوشش کے داٹی کہ ارے، نہ کس ءِ غم تے، نہ تینے غم تے۔ است ءِ خواجہ نا مار دا، است ءِ کہ ارے نی خوب کہ ارے پائے درخت آ ما دیر تسس تہ نا۔ جی ہو۔ او بہترین مریک۔ انتئے زندگی ٹی جوانو ہیت مرے، مخنگ مرے، مجلس مرے، چرینگ مرے، محفل آک مریر، بنگُس ذکر فکر بھی مرے۔ بالکل ماما۔ او دا کل کہ ارے شامل مریرہ انسان نا کہ ارے زندگی اے وزن دار۔ جوان گدرینگک۔ ماما ولدا اللہ تعالی بھی پائے کہ نم دنیا ءِ چکر خلبو، سیرو فی الارض ءِ۔ کہ بالکل۔ زمین آ کنا چکر خلبو، ہبو کہ انت خوبصورتی عبرت دے، کبو۔ عبرت حاصل کبو، اوڑے شکر کبو، خنبو، ٹھیک ہے؟ جی ہو، تو جی ہو۔ بایدے بندغ پیش تنگے، خنے۔ بالکل، دنیا ءِ اللہ نا بالکل۔ نعمت آتے خنے، شکر کشے۔ بس اللہ عمر نے لکھ اس کے، زندگی نے اللہ، انشاءاللہ ننا ہمیشہ ہندا سواد آک مرور بنسا۔ ہمیشہ مرور انشاءاللہ، انشاءاللہ، ننا انشاءاللہ۔ شکار آک مرور، ننا مجلس آک مرور۔ انشاءاللہ۔ خوشی نا ہیت۔ موت گڑا ہرا ٹیم اسے آ بریک بایدے، خوشی خوشی اٹ کان او تو ہم برک ٹیم او پر۔ تو برک ءِ۔ ہاؤ، انشاءاللہ اللہ خیر۔ داسہ کہ ارے دا گاج ئنا جھل ءِ۔ ہاؤ۔ دا جھل ءِ خنسہ؟ ہاؤ۔ اے جھل سیدھا گاج کولاچی سندھ آ کائک ولدا۔ سندھ دا ٹی کہ ارے ہرا کوشک ئنا جھل ہندا تو ملک۔ ہاؤ۔ کھٹان نا ملک۔ انگا آپک نا جھل ملک، دا جی، کل جی۔ ملسا کارہ، ولدا گاج کولاچی، ولدا ہندا دیک کارہ منچر جھیل ٹی تمرہ۔ منچر جھیل ٹی اور ایڑے بھلو جھیل اس جوڑ مریک، اوٹی گڑا شکار ارے، مچھی ارے، بھلو جی، ڈنڈ جی۔ اسے۔ دا خنسہ چکاک کل ہنجاک ہمینگ کارہ۔ او، چلک کارہ یخ ٹی ہمینگ۔ سائبیریا، روس آ بریرہ۔ گڑا ہاں، ہمیڑے بابا، کارہ۔ دا گرم ءِ نا۔ دانگ گرم ءِ، ولدا مارچ آ یا فروری نا آخر ٹی گڑا او واپس مائگریٹ کیرہ، ہجرت کیرہ کارہ۔ جی، ہندا جی۔ چکاتے مائگریٹری برڈ انگریزی ٹی پارہ۔ بالکل، بالکل۔ تو گڑا شکار نا مزہ ہموڑے کے۔ ماشاءاللہ۔ او دا دریائے گاج ءِ ولدا مونی کانہ کہ ارے شاہ کمال صاحب نا پیر بریک۔ او بھی بسنے داڑے، دا علاقہ مشہور ءِ زیدی۔ جی، جی، جی۔ انتئے زیدی پارہ تہ؟ زیدیر، مالہ دیر بھاز مسنے۔ دیر بھاز مسنے۔ گڑا زیدی ہندا خاطر آ پارہ تہ۔ داسہ ہمو دے خنسہ دیر تے شیف ہنار۔ جیو، جیو۔ بلوچستان ءِ دیر ٹی کمی ءِ، پِر کم مریک، ولدا دیر ءِ غلط استعمال کرین، دیر بتین آئی آ ننا۔ تو ہاں۔ دیر نا بارہ ٹی ننے کوشش کروئی تمو دانا طریقہ ٹی استعمال ءِ کین۔ اور بندغ حدیث ءِ کہ جھل ئنا کنارہ غا مرے، دیر ئس وہے بھلو، اوڑے بھی دیر ءِ ضائع کپ۔ بالکل، اولا۔ داسہ نن کہ ارے بدنی اس دیر ضرورت ءِ، نن بالٹی نا ضائع کینہ۔ ہراڑے گلاس ضرورت ءِ، اوڑے کرے، لوٹاس پورا خرچ کینہ، بدن، جگس خرچ کینہ۔ تو اور نا سمجھی، نا سمجھی۔ مخلوق نا اور کہ دیر نادانی۔ بھاز بھلو قیمتی ءُ گڑاسے۔ دین آن کہ ارے پوہ افس، دین آن پوہ افس، خبر نے بندغ دین آن پوہ مرے، ہر گڑا غا پوہ مریک۔ بالکل۔ زندگی تہ ہندن آسانی اٹ گدرینگک نا، اصل بندغ حیران مریک۔ بالکل، بالکل کنا خواجہ۔ دا ہنوک بروکونو داڑے داسہ نی پا رہینگار پین داسہ بزغری کیرے تو گڑا سال تا سال ہنداڑے کو۔ نہ گڑا دا اگر سال تا سال رہینگور تو جاگہ انتے پکا او تفترک تینا دا مطلب۔ پکا تفیر دا زمین تا ایلور تا جوانو پکا تفو۔ او؟ نا بابا، دا یعنی عارضی او دا عارضی او۔ سیٹلمنٹ او دافتا، جیو۔ او، رہائش او۔ داڑے اینو پگہ لکیر اس کشاس پا شابار بنکہ تیار اون کبو۔ ظفر۔ ہاں ظفر خان، انت حال ءِ؟ خیر سر، انت حال احوال جوڑ ٹھیک ٹھاک آسودہ؟ بھائی، نی ننا ہم سفر اس ہمیشہ۔ جی ہاں سر۔ جوانو شاعر اس، نن ہنداخس دوست اس۔ جی ہاں۔ اچھا، دا اٹ سال آن دا شاعری شروع کرینس؟ فنکاری؟ مرو 8-9 سال۔ تو اٹ سال آن؟ 8-9 سال مرو سر۔ 8 سال۔ نہ، شاعری تینا کیسہ یا صرف فنکار اسے او، ایلوفتا شیئر تے خلیسہ؟ نہ، تینا کیوہ۔ یار، دا زیدی نا علاقہ ٹی بسونن؟ جی ہاں۔ زیبا غا مچ آکو۔ جی ہاں سر۔ اور داڑے خنسا مونی گدانک بھی اسرکہ۔ جی ہاں۔ انسان کدا خلقی علاقہ سے، تاریخی جاگہ سے۔ گدانی و شاعر اسے مر یاد ارے اف نے؟ ہاؤ، پانہ ٹکر اس تہ۔ پاوہ تہ مچ ٹکر اس تہ، ولدا بننہ تہ۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا اونا ظفر جانے۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا ظفر جانے۔ واہ ظفر جان، واہ۔ ہر شاعر ٹی اودے تعارف کرون، تولون اوٹی نن کچاری کرون۔ مزہ کرو کچاری آ۔ ہر شاعر ٹی اودے تعارف کرون، تولون اوٹی نن کچاری کرون۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا اونا ظفر جانے۔ اے کورے گدان آکو بھائی، ہاں؟ بھاز مشہور گدان اس ارے، فیس بک آتیٹی اونا پن ارے۔ واہ، واہ، واہ۔ بھاز مشہور گدان اس ارے، فیس بک آتیٹی اونا پن ارے۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا اونا ظفر جانے۔ واہ، ظفر جان، واہ، اچاکو بھائی، لوڈو۔ واہ، واہ۔ مش تازی آ بس گدانا کریر، اوڑے وا خرو نا بوچا کریر۔ واہ بھائی واہ۔ مش تیٹی زیبا گدانا کریر، اوڑے وا خرو نا بوچا کریر۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا اونا ظفر جانے۔ حب و ننا زیبا غا گدانے، خوشی تا اوٹی ارے کاروانے، بڑزا کرونک اونا نن شانے، تعارف کروکا اونا نصیر جانے۔